106.6 भाषा, साहित्य व संस्कृतिया सः, नेपाल भाषा एकेडेमीया निंतिं अलग मिडिया प्रालिया न्ह्यब्वया नेवाः एफएम 106.6। नेवाः एफएम 106.6। ज्वजलपा। थौं नेपाल संवत् 1141 दँ गुंलाथ्व अष्टमी, 2078 श्रावण शुक्ल अष्टमी, 16 अगस्त 2021 सोमबारया दिं खः। थौं श्रावणया लिपांगु वाः नं खः। झी थुगु इलय् न्ह्यानाच्वनागु दु नेवाः एफएम 106.6 मेगाहर्ज। नेवाः एफएमयात छिं नेवाः एफएमयागु पेज लगिन यानाः न्यनादी फइ धाःसा हाम्रो पात्रो एप डाउनलोड यानाः नं नेवाः एफएमयात हलिंन्यंक इन्टरनेटयागु सुविधा दुगु थासय् न्यनादी फइ। अथे हे युट्युब च्यानलय् नेवाः एफएम सर्च यानाः नं नेवाः एफएमयागु थीथी कथंया ज्याझ्वः अले बुखँत नं छिसं न्यनादी फइ। थौं सोमबारया दिं स्वयम्भुइ लच्छि न्ह्यः न्ह्यानाच्वंगु 23गू बुद्ध जन्मयागु बाखं, गुंला बाखं प्रत्यक्ष प्रसारणया निंतिं वयाच्वनागु दु। जि सरस्वती महर्जन, युट्युबपाखें ग्वाहालि यानादी रोबिन महर्जन, नरेश महर्जन, नेवाः एफएमयागु स्टुडियोपाखें ग्वाहालि यानादी सुशान्त श्रेष्ठ। आः न्यनादिसँ थौंयागु गुंला बाखं, गुरुजु अशोक बुद्धाचार्यपाखें न्यनादीत नेवाः एफएम न्यनादीपिं सकल भाजु मय्जुपिं, अले न्यनामिपिन्त इनाप यानाच्वना। न्यनादिसँ थौंयागु गुंला बाखं, 32गू बुद्ध जन्मयागु बाखं। प्रार्थना करें। बारे में हम भगवान ने दिए, बस भगवान प्रति विश्वास रखना। जाके अपन के ना भगवान के जीवन समय अनुकूल है, भगवान कोई की परिमा उड़े की। जिनमें सकल जन्म सकल जिज्ञास में तुम्हें सदा भगवान से बात हो गए। उस्मान जलिनाथ हो, उस्मान भगवान।